Hên mâu nănh dŏng du rse, hên mâu nănh dŏng du rgên, hên mâu nănh dŏng jêh ri lĕ ndơ ay geh ta nau. Yorlah hên klach yơk ma Kôranh Brah. Yorlah hên jêng phung chroh ma Brah Ndu. Hên mâu dơi sŏk ôh ndơ ay, khă lah ay ăn ma hôm dai. Hên klach ngăn Brah kalơ trôk ri sai. Hên klach ngăn Brah Ndu i hên yơk mbah ai. Jêh ri hên mâu dơi sŏk, mâu dơi dŏng ndơ ay ôh. Bar hê ur sai nây khân păng luh dak măt. A ngot bar hê ur sai geh mah. Yorlah nau chroh phung i bar hê ur sai ƀư mĭn tông a dŭt tay. Khă lah khân păng rêh rnap, rêh lơi, rêh kƀah, rêh mâu tŏng, ƀiălah mah i geh tâm yăng kon nê, lah he nê mban mran lah, lah rvăt ndrôk he, lah rvăt rpu he, lah rvăt rdeh Honda he, lah ê ngih ê vâl he, mran ma hôm ƀiălah janh dŏng i bơ̆ Philip ma plơ̆ tay geh ma sŏk ndơ. Lah bu ndơ lah cha châu ndơ ôh ma bơ̆ Philip bi saơ ndơ gâp ta bơ̆ mâu gĭt kônh mê ndơ lah kơt ri. Ueh ngăn ngên he saơ nau nti a, nau klach yơk ma Kôranh Brah khlay ngăn. Nau gâp ŭch mbơh nkoch ma he nti ndrel. Du huê rêh gĭt klach yơk ma Kôranh Brah khlay ngăn ngên. Nây yơh jêng nơm bu nau klach yơk ma Kôranh Brah. Khă lah nơm bu bar hê ur sai aơ chôt mah tâm jay mâu nănh dŏng, lah dŏng ta i tông yŏng đăp mpăn. Ưt ma san ntŭng ndơ bu. Jêh ri păng ƀư, păng mâu nănh janh dŏng ôh. Tât bar hê ur sai plơ̆. Tu nau bi kơi, khân păng gĭt hên dơi janh ôh, hên klach Brah Ndu hên sanh nau hên dŏng ndơ khân păng. Ti lah, hên lah ntơm nê, mâu di san dŏng. Ngă lah hên ntŭng ndơ tâm jay, lah ma he tâm lah. Ngă ma hên ntŭng ndơ khân ay tâm jay, hên dơi saơ tâm mir tâm gan, dơi lơi jang, dơi lơi hên mâu gĭt, hên dơi ban, dơi ma lah a di nau dŏng. Di nau dŏng, dơi lah păng, bar hê ur sai păng mâu ƀư ndơ bu, lŏng bơ̆ mâu nau. Ơ oh nô, hên nti ndrel, tâm du sŭt nau Brah Ndu ma. Gâp ngoai, he rih uănh lĕ lor. Du huê rêh gĭt klach yơk ma Kôranh Brah, Brah Ndu mra ăn rmeh ler ma phung klach yơk ma Păng. Một người sống biết kính sợ Chúa thì Đức Chúa Trời sẽ ban cho những ai kính sợ Ngài. Kôranh Brah mâu ăn dŭm bu nơm i klach yơk ma Păng nây pưt kƀah. Jêh ri he saơ ndrôl sŭt nau Brah Ndu ngơi hŏ mpơl nhơ ma he tĭng nâm nau gâp hŏ răk jêh nê, trong 12. Dăn he răk nsum. Trong 12 nê, nguay, bar. Isăk tuch ntil găr tâm n'gor nây, jêh ri năm păng geh hao âk lơn 100 tơ̆. Yorlah Brah Ndu ăn nau rêh ma păng. Yorlah ta mai ta nau rêh. Isăk tuch ntil găr tâm n'gor nây, jêh ri năm nĕ păng geh hao âk lơn 100 tơ̆. Tâm n'gor nây Isăk tuch. Yor ri ta nây mâm ƀư? Păng gŭ ta nây. Nau tuch păng. Nau tăm păng. Nau geh păng. Rlau ma ƀon i ntŭk păng gŭ nây. Rlau ma ƀon i ntŭk păng rêh nây. Rlau ma ƀon ntŭk păng i, lah păng chiăp ndrôk chiăp rpu nây. Moh ndơ păng tuch, ndơ nây geh. Moh ndơ păng tăm, ndơ nây păng lĕ. Moh ndơ păng mât, ndơ nây jêng. Nau he mra saơ. Yor ri he saơ, Brah Ndu mra ăn rmeh ler ma phung klach yơk ma Păng. Yor ri he saơ nra, Kôranh Brah mâu ăn kƀah, mâu ăn mâu tŏng ma phung klach yơk ma Păng. Kôranh Brah ăn phung klach yơk ma Kôranh Brah tŏng rmeh. Mâu knŏng tŏng rmeh dơm. Jêh ri Păng mra ăn nơm nây jêng geh ndrŏng. Du huê nơm ndrŏng he bu ranh kăl e mâm ni săk. Bu ranh Bunong he. He vay Bunong he ba bêng, ba rhiăng. Unh bŭng bĭch yăng mâm ƀư. Yăng năr dak, chêng năr dak. Jêh ri unh tâm jâng gung, tâm rêch tâm dâng, ndrôk âk, rpu âk, be âk, biăp âk, seh nkuăng âk. Nây jêng bu kăp. Mâm bu kăp phung kêng kơt nây? Phung ndrŏng, phung khŭn, phung khưn, phung geh. Nây yơh jêng he dơi kăp nơm bu Isăk kăp ri đŏng. Moh ndơ păng ƀư, ndơ nây geh. He saơ nau Kôranh Brah lah, Isăk tuch ntil găr tâm n'gor nây, jêh ri năm nĕ păng geh hao âk lơn 100 tơ̆. 100 tơ̆ nau hao. Mâu lah i lah păng đêt đêt ôh. Kăt năm ri ngơi, ưt ma mâu geh, lah năm aơ gấp trăm năm. Jêh ri he saơ nau Brah Ndu ăn ma du huê gĭt klach yơk ma Kôranh Brah. Mâu knŏng ăn ma du huê nơm dơm ôh geh, lah i du huê nơm klach yơk ma Kôranh Brah tâm trong bi dơm a, trong 13. Mâm ƀư, trong 10 lah păng jêng ndrŏng, drăp ndơ păng ntop mro tâm ăp nar. Kŏ tât păng jêng bunuyh dŭt ndrŏng ngăn ngên. Kôranh Brah ntop ndơ tâm rnăk sa Isăk a. Ntop ăp nar. Mâu geh kƀah. Mâu geh mâu tŏng. He lah păng, ndơ sa mâu kƀah. Ndơ nhêt mâu kƀah. Ndrôk tâm dâng, rpu tâm dâng, jêh ri yang gri he lah Bunong he, tâm bŭng bĭch, chêng rlung tâm bŭng bĭch, he mŭt jay păng n'hâm êt n'hâm êr ngăn, i ndrŏng Bunong a kăl e. Jêh ri đŏng, bu năch, tât ta jay păng mâu kleng nar, Pư nơm bu ranh he kăl e nơh. Ăp nar i jêng bu mbĕ, bu năch, jêng bu năch lĕch, jêng bu năch chop, jô khâl ta jay păng ăp mông ăp nar. Nây yơh jêng bu ndrŏng tâm rêh jêng Bunong he kăl e. Mâu a he saơ oh nô, nau ndrŏng tâm Kôranh Brah rlau ma nây. Mâm ƀư? He saơ tâm trong 13. Trong 13 nây. Yêhôva, yorlah Yêhôva, Brah Yêhôva ăn nau ueh uĭn ma păng. Păng jêng ndrŏng. Drăp ndơ păng ntop mro tâm ăp nar. Mbu nơm ăn Isăk ndrŏng? Kôranh Brah nơm. Yơh yơh, Isăk păng rêh jêng, nau rêh jêng păng klach yơk ma Kôranh Brah. Ôi aơ, ơ lĕ rngôch phung jêng che, ơ lĕ rngôch phung jêng u, ơ lĕ rngôch phung jêng oh, jêng hên, jêng mon. Ăn he jêng kơt nau rêh Isăk aơ, klach yơk ma Kôranh Brah, geh ma rnăk sa khân ih, mâu kƀah, geh ma rnăk sa khân ih, mâu geh ndơ lah păng, mâu geh mâu tŏng ôh. Lĕ rngôch he, ăn jêng Isăk, tâm rnăk sa, geh ma he, geh nau ƀŭn lan, geh jêng play văch ma têh ma Kôranh Brah. Khân ih ŭch đŏng kơt nau rêh jêng Isăk? Khân ih ŭch đŏng lăng? Mâm he mâu ŭch. He ŭch ngăn geh, he ŭch ngăn jêng, he ŭch ngăn play, he ŭch ngăn văch ma têh. Ta rêh ta Việt Nam, geh ƀaƀă he mbơm mbơm ôi, pông nsoh ao. Geh ƀa he mâu mâp đŏng nsoh ăn kuer, nsoh jet tô ong nê, sat mbôl. Sŏ châu pê ôi nê unh jet sat nê mbôl, nsoh jet ƀaƀă nê mbôl. Kơt ri gơm. Lôch mbôl, mbôl gah kơt pa kơt. Năng ai bu nơm geh tă mbôl jet. Ngă têh. He tă mbôl. He ma mâp tŏng nsoh kho vet ao vet. He ma mâp tŏng nsoh ăn kuer. Lah ueh ma Kôranh Brah. He tât tâm bri bu aơ. Khân i mrô ngoai. Lah ta chuêl nau klach yơk ma Kôranh Brah. Yor Kôranh Brah chông pư khân ay may jêh ri gâp tât ta. Khân lah he mâu ndrŏng. He lah păng kơt phung tỷ phú. Prăk tâm khân păng, rêl tâm khân păng, kim cương tâm khân păng, đồng đen tâm khân păng, he săm ndrŏng tŏng siăm ur siăm kon, he săm ndrŏng geh, jêh ri ma mbơh geh ma ndơ siăm ur kon, ndơ dŏng tâm kan Kôranh Brah. Gâp hôm, ueh hôm, đăp mpăn hôm. Nar aơ he saơ, Brah Ndu ăn he. He kơt e nơh, ƀaƀă mâu blau ncho lĕ hua jơh. Năng ai, geh nih mâu blau, tât ta aơ. Bĭt dơl veh sa hơi. Hŏng bu dơl. Sơr ƀon sơr gum leo ur leo kon chrang chrang hep. Kăl e nơh, kho jâng bi năp kra, bi lar hăt gơm, kho ao mâu blau ui. Kruanh na, kruanh na chanh gơm jêng. Tât a he kloh rach mach. Nây yơh jêng nau geh, nau ndrŏng, he nau kho mâu nau nau. Lơi he chuêl, nau klach yơk ma Kôranh Brah. He hăn jêl ga tong. He hăn jêl ga. Du huê rêh klach yơk ma Kôranh Brah jêng, nơh bơ̆ he saơ, phung neh ntu mra tar mot ma. Phung he saơ đŏng, du huê rêh klach yơk ma Kôranh Brah, phung neh ntu tar mot ma bơ̆. He saơ nau rêh jêng Isăk dôl păng gŭ tâm bri Gêra. Mbu nơm khek biănh ma păng? Phung Palatin. He saơ kơt nây, trong 14, trong 14. Păng geh âk biăp, âk ndrôk jêh ri âk phung gŭ rhok, yor ri phung Palatin khek biănh ma păng. Phung i tâm bri ta nây, Philippin nây. He saơ, saơ Isăk geh, biănh. Saơ Isăk ndrŏng, biănh. Saơ Isăk geh ndrôk, biănh. Geh biăp, păng khân păng jêng khek, jêng biănh. Ma bơ̆, mâu knŏng lah kơt nây dơm mâu, khek biănh dơm mâu. Păng khân păng nhŭm bu mpal, nau i khân păng jêng khek, jêng biănh nây. Nau he mra saơ. Saơ Isăk geh ndrôk âk, geh đê âk, geh seh âk, jêh ri phung Palatin aơ mă, mâu lah khân păng khek geh. Khek ngăn. Tâm rnôk a gâp saơ phung he tị nạn tât tâm bri Bunong a. Năm tât nê năm 2000 ngoai, 2002. Khân ê gŭ ta Papua New Guinea.